Mwendi, a ni zibi, mwendi nto ye fi ya church. Ah, nto ye church. Kapa ni cince keleke ni kena. Pente? Ah, maasha bo mbona bale ba toniwe bale. One time ki na yo ni bo madam mwa church. Se lwa lapela. Peto bo pastor ba twa bali, lift your problems and bring them to the altar, we pray for them. Se mba jima bo madam, ba isa kwa altar. Ah, a lo fita kwa ndu ba ñola liñolo, ki feli ye manya, a feli ye manya wa luya fa. Mara kacenu hape ke ni kuta kwa keleke. A ni yo lapela. Ku fita kwa keleke kwa bo pastor. Ona taba ye ba ezanga ma pastor, ya kwa lapelanga mwa ma tongues ye. Ah, it says, "Abatatatata, abatatatata, ye, ye, ye." Ya ni hupula kwa beka. Ke ni alaba mo ba alabelanga. Wa be cwañi cwañi mo kwena? Batu bale maasha, kanti ba trenezwi ze ñata. Ba timbile mbotana. Ku timba mumbunda, ku timba. Ha ni iswa lipiyo za ka lishengi. Na opa makupo. Lwa mbanya malu. Mane nge lu ka suluha. Pente, pente ki sutelo. Nga ka ni bona pe ku ya kwa pili. Mu si ka ya ka pili. Kana mu zibile kuli you can register with 1xBet using my promo code? Anyway, ke mu ziba cwale. So register with 1xBet using my promo code zuhawena1x in small letters as you see it. Then you're going to receive up to 300% bonus upon your first deposit. If you don't know how to do it, I can help you. Drop your comments. Uzuhe.